Tsi ku, xa di huhmu̱i Gönö hixka enu wa jar pa̱ni. Pe hinte gi beni. Nuga ga xiꞌi ngatho ngatho ar döhnini. Oho, hingi pödi tengu ndi ne nga pöka ar döhnini. Ha xi jöni gi xiki hö ngatho. Hö, hyandmhö. Nuꞌmu̱ nunar döhnini di tꞌe̱ni ko nuya ya bo̱jö, nuna gehnu̱ masu dar nadöta na pe̱tsꞌi ya nadöta bo̱jö, ya nto̱ge bo̱jö, ya bo̱jö se̱ ya jöꞌi, ya döta bo̱jö nuꞌu̱ nsa̱ni, ya nadöta bo̱jö nuꞌu̱ nsa̱ni ko ya hwa ne maꞌra. Pe nuya ngu, ne tsa̱ di pe̱tsꞌatho xi ngu te mꞌu̱ gi nu. Ne xi na ngu, hyandmhö, nubia ka di tho ka nꞌa jar nuꞌa ja ya mhuntsꞌa ngu, ko xi thoki ko ya do, ne xi na nsu. Pe ꞌbe̱tꞌo da tho ka jar ngu ñꞌeni. Hö, nuꞌmu̱ hö pe̱r tsa̱ nuya nxu̱ni. Jar anxhe di ge nuya nsoki, ja ya ngu, ja ya nadöta ngu ya ñꞌeni. Ja ya mꞌa̱i di ge ya tuhni, jar mboza ya kꞌoto, jar ngu ya mhe̱hni, jar Anahuacalli, jar nu jar danijö, ne jar nadöta hetsꞌi ngu nor nadöta. Hö, tsi ku, ne hingi pödi nehe, pe tsa̱ di pe̱ꞌsa xi na ngu ya ñupa hö gi ꞌyo. Gi beni nuꞌmu̱ nda me̱ Ale, nuꞌmu̱ nda me̱ Nxamge. Ale, Ale, gi o̱de, gi o̱de. Nor tsꞌo ndesꞌo haꞌmu̱ bi be tsꞌe̱dinu̱.